channel wo. Ang khe phai kaham. Khe tini yo bo video keha ang nang baoh panda wo snam ha. Joto chini Bru Assam hathái yo tongnai rao, chung khakchang ye, khaka ye tongma keha sei bo. Tma hing khe bo chung taoh wo skang skang wo le jan jan buju tong ou, chá ou, maha pho si ya, rung ya. Bodei rao tangnai pho si ya, khe taoh wo khe chung haba karuh karuh khe ye sinai pho no bangruh bangruh khe ye, tangruh tangruh khe tangsalai phai ha. Ang khe chung no bo sini ktham skou, headquarter of Tripura ni ching yo, Assam ni sub headquarter bano ri phaimo YBA, Young Bru Association. Khe boro wo chung skang phuh le asuh hu active khe no samung tanglai mai ya, kaham khe. Khe taoh le taklái bo 2024 kathaoh tui kathaoh tui boro rao wo pho kaham khe no haba kalam nuhsa ha. Taklái bo tal ni ching yo chung no branch rao pho no khariamo gbangma khe nuh ha. Branch khariamo khe skang phuh wo ang laithanai video pho sa ha, Khajura para wo pho krungha kharia ou. Abo video pho aini channel check khe khe nuh nai mai nai nrao. Abo ni pai khe miya wo khe Sonibar, 7 tarik 12 mas 2024, boro wo uchih ha Bromnang Bahulal Reang, Assam sub headquarter ni secretary, abini khui khe Bru Hills Region ni president Bromnang Chomendro Reang khe no brao thanng ye Betsora para hingma branch keha khari lai phi ou. Aboro chung khakchang sungha khe nuh ou, tangnai asuh khe ye, saohthaih ye, thoi ya chá ya khe ye, brekhe jati no thumharumha khe ye, brekhe kau baha lam baha khe tonglai mai nai hing ye brao saohthaih ye samung tangmo bai bodei khe haba kasaruh kasaruh khe, being si ya rao no pho ksa ye, khaphang sisari ye, khabahchari ye, brao ni stol wo haba kaham tangma ni berai bsing yo brao dumsing ye lamon baoh wo, brao no pho khakchangma kau saphi ou. Akhe taoh wo chung uchih tre keha video, tre keha kaukma khnalai rana. Bo khe Bromnang Bahulal Reang, sub headquarter ni general secretary, bung kau kchai ruh ou joto no, chini Assam hathái wo tongnai rao no. Bo khe Young Bru Association Primary Committee kha ya khoma para wo tong khe ang no contact khe di hing ye bung message dei yo pho ri ou. Bung asuh si pho no slah thaih ya, bung pho houhgra keha samung tang tongmo, akhe bini personal samung rao pho no tong ou. Akhe bini contact number wo bung contact khe di hing sa ou, bini contact number ha ang screen wo pho no ri nai, hing khe taoh wo pho sakhna nai, nrao je primary committee kha ya khoma YBA, abo le khari laruh mai nai, 7559940127, 7559940127. Bo Bromnang Bahulal Reang, sub headquarter general secretary YBA. Bini number se nrao je primary YBA mthoh kha ya khoma brouh khatungmo ong khe khari lamai ou, brao no contact khe khe, khe je si anma bai rung anma tong, simchu nai khe abo number wo contact khe ha hing khe, bung no je jama sungmungma rao simungma rao pho silamai nai, YBA ni samung tangnaima tuinaima abo dei rao pho simai nai. Are hing ye bo kauthai kchai ruh phi mi sei. Khe taoh wo le chung habar khe no kasa ye no phai ha, skang skang wo le jan jan buju khe no chung tong ha. Khe taoh wo khe bodei khe samung kaham rao no tuisalai ye, tangsalai ye, YBA ni tangmarma rao le tma tma, abo deima rao pho no je primary khamo ni ching yo joto sa ye khnari yag ou. Khe tre brao haba kaham khe no lalai tong ou, buskang wo pho je samung nangnai tong khe ang bai contact khe di hing ye. Khe tre kaukhu ha, bung somoi khuikhlaimo khe Sonibar bai Roibar bo salnoi ni bsing yo bung no contact khe khe bung abo rao ni bsing yo primary committee pho thanng ye khakhaoh ye ri nai. Are hing ye sa ou, bo sal ni khe bini date ong ha, bo mami khe bung slah yang mon karon no, bo sal ni yo bung date khuikhlai tong ou, jati ni baoh panda wo, are khe ye bung date ri tongmo ma kauthai. Mami khe bung pho bohouh tong jamba, khe chini Bru le bohouh bai dumlai dumlai ye se tongpai jamba. Private job pho ong thou, tini government ni job pho ong thou, tang di tang di yo bodei rao baihsing ye, are khe samung tang ye, haba kaya khe, kamai ni ya hing no, joto saohthaihlai ye, tang tom no ha. Chini Assam wo pho bari khakchang song ha khe ye ma tong ha, khaka song ha khe ma tong ha, bodei khe ye haba kasa phaimo rao. Khe nrao buskang wo video keha khe ni are khe tuibi ye ang joto no sisrao ri ma bo video deing yo joto khabahcha ye samung tanglai nai hing ye ma kaba mkau se, hing khe ma saruh mi se, are hing ye video tuiphai mi se ang. Hing khe joto no siri tongnaima ni baoh panda wo video keha banamo le ang asuh hamyama samung tang sole ong nai ya hing pho no ma choung ou. Mami khe chung siphlai tongma nang ou. Chini Bru taoh le kau thanng ha, lam thanng ha, being jati dei khe ye being no slahphi mai ya pho no, chini yakoung bai chung bahcha droi le ongsa nang ha hing ye chung pho janja ni siphe nai hing ye video ma snam se. Nrao joto no video pai ya ha nai tongmo ni baoh wo, khakchang ha. Khe bo tini ni video le bo suh no ong nai. Hing khe ang nrao no screen rao wo phnuh ye ri nai, brao primary kha rimo photo rao samo ha. Akhe joto bo kha ri nai hing ye mchu tongnai rao, primary kha ri nai hing ye mchu tongnai rao, kha ri phai di hing tongnai rao, tei phuh samo contact number wo contact khelai di, nrao no kha ri nai. Somoi khe Sonibar bai Roibar wo mai nai. Abo ni skang wo contact khe khe Sonibar bai Roibar wo thanng ye kha ri nai. Are hing ye nono joto no kau kchaih ye no aini video no pai ri ha, joto no khakchang ha.